गिद्दड़ लंबड़दार। अज्जै दी एह् क्हानी लिखी दी ऐ सरला देवी होरें, ते जिस कताबा आऊं पढ़ा करना, एह्दा नांऽ ऐ चल मेरी ढोलकी टमकाटू। इक गिद्दड़ हा। कोलै-कच्छै दे सारे गिद्दड़ उसी अपना मुखिया समझदे हे। सब्भै गिद्दड़ हर गल्ल उसी पुच्छियै करदे हे। जिसलै तरकालां पौंदियां, सारे गिद्दड़ अपने-अपने घरें चा निकलियै इक्कै थाह्रा बोलियां बोलदे करदे किट्ठे होई जंदे। फ्ही मुखिया गिद्दड़ बी टोर चुक्कियै मस्त चाल चलदा पुज्जी जंदा हा। इक दिन गिद्दड़ै गी गोहे दे ढेरै उप्परा इक फट्टे दा कंबल लब्भी गेआ। ओह् उसी चुक्कियै लग्गी पेआ दूए गिद्दड़ें गी दस्सन। आखन लगा, "एह् मिगी सरकारी चिट्ठी आई ऐ जे में तुंʼदा लंबड़दार आं।" इस चाल्ली ओह् गप्प-शप्प लाइयै अपना दाड़ा जमाई रखदा हा। इक दिन रातीं बेल्लै उसी कुसै ढेरै उप्पर पराना कोई भज्जे-त्रुट्टे दा छज्ज लब्भी गेआ। गिद्दड़ै ने उसी झट्ट गै चुक्की लेआ ते अपने टोरे कन्नै बʼन्नी लेआ ते लेई पेआ गिद्दड़ें दे त्रंडे बिच चक्कर लान ते सारें कोला पैह्लें जोरें-जोरें कन्नै कुक्कां मारन। ताईं-तुआईं द्रोड़ै ते छज्ज कन्नै गै रगड़ोंदे चलै। ते बाकी दे गिद्दड़ें गी गलान लगा जे एह् मिगी लंबड़दारी दा अनाम मिलेआ ऐ। फ्ही जिसलै ओह् सारे त्रंडे कुक्कां मारदा, हुआंकदा कुसै दे घरै कोल पुज्जा, तां कुत्ते ओह्दे पिच्छें लग्गी पे। सारे गिद्दड़ द्रोड़ियै अपने-अपने न्हेरें च दड़ी गे, पर लंबड़दार होर जिसलै नसदे-नसदे न्हेरे कोल पुज्जे ते न्हेरे च बड़न लगे, तां छज्ज पिच्छें अड़ी गेआ। कुत्ते लग्गे बाह्रै गी खिच्चन ते लंबड़दार होर अंदरै गी। लग्गी अंदरो-बाह्री होन। अंदरा इक गिद्दड़ बोलेआ, "भाई, अंदर आ, तूं चंगा लंबड़दार ऐं, लग्गा ऐं असेंगी मरोआन। अंदर आ, दरोआजे च किʼयां खड़ोई गेआ ऐं?" लंबड़दार होर रेही-राहियै बोले, "भलेआ मानसो, में ते अंदर औना, पर लंबड़दारी नेईं औन दिंदी।" आखरकार खिच्च-त्रुट्ट च छज्ज त्रुट्टी गेआ ते गिद्दड़ होर अंदर आई गे ते उंʼदी जान बची। तां गै जिस कम्म च कोई लाह् नेईं होऐ, तां आखदे न, "एह् गिद्दड़ी आह्ली गै लंबड़दारी ऐ।"